Ta mee cummal ayns Purt le Moirrey, ta mee cummal ayns Fistard, ta shen balley beg çheerey faggys da'n balley mooar jeh Purt le Moirrey. Ta Fistard just yn çheu elley jeh yn coorse golf. S'mie lhiam Fistard, s'mie lhiam Purt le Moirrey, she co-phobble mie ayns shoh, s'mie lhiam yn scoill, s'mie lhiam yn cheeill ayns shoh. So, ta'n thie aym's, ta shen thie ny lomarcan as garey beg, well, garey just mooar dy liooar son bluckan coshey as blaa ny ghaa agh cha nel monney. So, ta'n reayrt yindyssagh voish my hie, reayrt harrish yn magher ec Mainshter Maddrell dys yn keayn. As s'mie lhiam jeeaghyn ass yn uinnag as jeeaghyn er y cheayn as smooinaghtyn dy vel yn emshir mie ny drogh emshir ayn. As s'mie lhiam cummal ayns Purt le Moirrey, very, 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 very kiune. S'mie lhiam shen. Cha nel monney sleih ratçhal mygeayrt ooilley yn traa ayns Purt le Moirrey. Ta traa dy liooar dy scuirr as loayrt, dy scuirr as smooinaghtyn. Well, ta mee cummal ayns boayl fadaneagh ersooyl voish sleih elley, ayns y jiass jeh'n ellan, faggys da'n Slock, as cha nel peiagh erbee rieau toiggal c'raad t'eh, tra ta mee prowal y soilshaghey daue, agh t'eh boayl feer bwaagh as aalin, oddagh shin fakin ooilley yn jiass jeh'n ellan voish yn thie ain, as ny sleityn, yes, so boayl feer kiune, agh feer aalin dy jarroo. Well, ta mee cummal ayns Fistard, ta shen ayns Purt le Moirrey, as ta'n thie ain er y chronk, as shen dy ghra, ta reayrt yindyssagh ain voish y thie dys y cheayn, as fodmayd shooyl voish y thie dys y Cheyllys, as ta shen yindyssagh, s'mie lhiam yn boayl shoh. Ta mee cummal ayns Purt le Moirrey, as ta mee cummal ayns shenn thie er yn traid vooar ayns Purt le Moirrey. S'mie lhiam Purt le Moirrey, va mee truggit ayns shoh as ooilley my lught-thie, foddee rish bleeantyn as bleeantyn. Roish shen va mee cummal er yn Çhooylaghan ayns Purt le Moirrey, as va shen mie dy liooar, v'eh reayrt yindyssagh jeeaghyn voish yn cummal rea v'aym's as va shen yindyssagh, agh myr dooyrt mee nish ta mee cummal er yn traid vooar. As s'mie lhiam Purt le Moirrey gyn dooyt erbee, t'eh jesh, s'bastagh nagh vel monney shappyn ayn nish, but gyn dooyt erbee, she boayl yindyssagh t'ayn. Mie dy liooar, ta mee cummal ayns Purt Çhiarn, ta mee cummal my lomarcan ayns Purt Çhiarn, agh ta lught-thie aym's, t'ad cummal ayns Purt le Moirrey, so ta mee ceau ram traa ayns Purt le Moirrey, ec yn Albert. Ta mee cummal ayns Forsdal. Cha nel monney goll er ayns Forsdal er chor erbee. Ta mish ayns Forsdal Injil, cha nel eer shapp ayns shen. As nish ren ad caghlaa yn red t'ou cur yn post, so t'eh ro veg dy cur parcel mooar stiagh, ny lettyr mooar stiagh. Agh as t'ou meeiteil yn sleih ta cummal ayns shen, tra t'eh ceau sniaghtey. Cha nel monney sleih çheet magh ass yn thie. Ta enney aym's er ram jeu, er y fa dy ren mee cummal ayns shen rish mysh 20 bleeantyn nish, as, well, ny smoo na shen. As er y fa dy ren mee ny raaidyn marish Jamys, ren mee meeiteil rish ram sleih ayns shen, so. Well, ta mee cummal ayns Skyll y Maayl, t'eh yn balley beg faggys da'n keayn, as dagh laa t'eh çheet dy ve ny smoo faggys da'n keayn, er yn oyr dy vel yn tonnyn tuittym er ny eaynyn as goaill ersooyl yn thalloo dagh laa. Ta mee cummal ayns Sulby, balley beg çheerey ayns y twoaie. As daa cheeill ayn, daa hie lhionney ayn, as ta Glion Sulby feer aalin, as ta Awin Sulby s'liurey ayns Mannin, as ta yn boayl share ayns Mannin, er lhiam's. Well, ta mee beaghey ayns Balley Cashtal, agh roish shen va mee beaghey ayns Doolish. As haink mee gys Balley Cashtal, o, foddee 40 bleeantyn er dy henney nish. As, o, er my hon hene, she boayl share 'syn ellan. Ta shen er my hon hene, ansherbee. As ta thie ta mee beaghey ayn by lesh yn barrantagh Balley Cashtal, as, well, ta garey ayn cooyl yn thie as va mee laccal gobbraghey ayns y gharey, as cre mychione yn valley eh hene? Well, cha noddym's gra veg mychione y valley, just s'mie lhiam yn valley, ta. Well, ta mee cummal ayns Doolish ec y traa t'ayn, lesh kiart caarjyn elley, voish scoill as voish boayl erbee elley. As, aye, ta shin ooilley cummal faggys da Ard-scoill Noo Ninian. So cha nel eh ro foddey ersooyl son yn obbyr, foddym shooyl stiagh dagh laa. As ta ymmydoil son goll magh er yn oie as y lheid. Cha nel eh ro foddey dy goll dy valley. Va mee ayn son traa feer liauyr ayns shen. Roish jerrey Fouyir, er lhiam's ren mee goll stiagh 'sy thie shen. Agh t'eh thie mooar, s'mie shen, agh t'eh beggan feayr. As eisht, Fostyl, well, cha nel monney goll er ayns Fostyl. Agh va mee cummal ayns shen lesh my paarantyn son 20 blein, or red erbee myr shen. Ta mee goll er ash ny keayrtyn son jinnair. Ta my voir coagyrey feer vie, agh probably just goll er ash mysh un cheayrt ayns y kegeesh. So, shen enney roo. Ta mee cummal ayns Purt ny h-Inshey, ayns Straid Vona, shen faggys da'n ard-cheeill. She sorçh dy shenn thie lesh tree laareyn ayn. As ta mee er cummal mygeayrt yn Ellan ayns ram buill harrish my vea. Ta shin er cummal ayns Purt ny h-Inshey nish son 27 bleeantyn. Roish shen, va shin cummal faggys da Purt ny h-Inshey, ayns Knocksharry, as faggys da Cronk y Voddee. S'mie lhiam cummal ayns Purt ny h-Inshey, shen ard-valley mie. Well, ta mee cummal ayns Lymode, as ta shen ec kione yn awin Colby, boayl braew yindyssagh, ta mee hene smooinaghtyn, sorçh dy gowaltys, well, croit, s'licklee, gowaltys feer veg ny croit t'ayn, as ta paart dy magheryn, mysh tree ny kiare magheryn ain, as glion beg ec bun nane jeh ny magheryn. Boayl yindyssagh, ta mee smooinaghtyn. Oh, well, yn ard shoh t'eh enmyssit Rhencullen, myr ta fys ayd. Agh dy firrinagh shen yn çheu elley jeh'n raad. Yn çheu shoh t'eh enmyssit Balley Fajeen. As shen yn bun jeh shen, shen balley Parick beg. As, well, ta ram enmyn Gaelgagh mygeayrt y boayl shoh, shen Cronk y Croghery, heose yn ughtagh shoh, as harrish y raad, t'eh enmyssit nish Cloudy Lane, agh dy firrinagh shen Claddey, as t'eh caghlaait dy Cloudy nish, er yn oyr cha nel sleih toiggal yn bun jeh'n chooish. Mie dy liooar. Well, ta mee cummal ayns Purt Çhiarn ec y traa t'ayn. Tra haink shin er ash dys yn Ellan, va my heshey goaill toshiaght gynsaghey Frangish ec yn Ard-scoill Cashtal Rushen. As er y fa shen, haink shin dys y jiass. As va shin cummal ayns Colby rish, o, 10 bleeaney er lhiam's. Agh nish ta shin ayns Purt Çhiarn, as t'eh mie, ta ram shappyn ayn, ta lioarlan, ta'n traie yindyssagh, as ta shin feer faggys da'n çheer, as foddee shiu shooyl er y çheer, ny shooyl dys Purt le Moirrey. As s'mie lhiam shen, ta shin feer vaynrey 'sy jiass. Er lhiam's dy vel shin kiarail garraghey thie, foddee ayns blein ny ghaa, as goll dys Skeeyll Maayl, ta gowaltys ayns shen, s'lesh yn lught-thie, ta just eddyr Skeeyll Maayl as Skeerey German, faggys da'n Glion Cam, yn Devil's Elbow, as ta shin kiarail goll as cummal heose ayns shen, er lhiam. Well, ta mee cummal ayns straid faggys da'n çhenn thie-lheihys ayns Doolish, she terrace t'ayn, cha nel garaghyn erbee ain, as ta ooilley ny thieyn faggys dy cheilley, as ta mee cummal ayns thie va troggit 'sy 19oo eash, as ta tree laaryn ayn, as mysh 12 hamyr, t'eh feayr dy liooar 'sy gheurey, agh she thie jesh t'ayn, ny yeih. As ta'n thie aym feer faggys da'n boayl ruggyr mee ayns y Jane Crookall, as t'eh feer faggys da'n chied scoill aym neesht, as ta ny shappyn faggys dy liooar neesht, ta mean y valley mysh 5 ny 10 dy vinnidyn ersooyl, as ta mee abyl dy gholl dys mean y valley mennick dy liooar, as she, shynney lhiam y boayl shoh. Mie dy liooar, well, aye, ta mish as my lught-thie baghey ayns yn Albert, as ta shin er ve ayns shoh son hoght bleeaney, hoght ny nuy bleeaney, as s'lesh my phaarantyn yn thie-lhionney shoh, as t'ad stiurey yn thie-lhionney as gobbragh ayns shoh, cha nel mish gobbragh ayns shoh, ta mish just gee as cadley ayns shoh. Agh t'eh jesh, cha nel oo rieau foddey ersooyl veih jough as bee, so s'mie lhiam baghey ayns shoh. As s'mie lhiam Purt le Moirrey, s'bastagh nagh vel ny shlee shappyn ayn, agh shen yn aght, agh s'mie lhiam yn purt hene, t'eh kiune, as s'mie lhiam shooyl mygeayrt y phurt as yn lheid shen.